Uqduq tanq ma de. Iqnan mawrpuv ma mawrnar, ngaq nyiq ghaq jir mirdzaeq aer maeq-aer nga de. Khoerpaw irkanr paw nae armyavni narhaq le khoer, miqter nga nar aqgeu aer-a mawrnar, aqjeq pyeuflar nga. Ngar yaq maqbaw aqma jaev ghaq khoer maqdzaq ni ngae nar, aqmar mar ngar mawrnar, aqdui jaev ghaq maqdzaq khoer ngae nar, hmqmawr ni yaq dzuq dzuq khoer hmqmawr ni jav nga lawr. Heugar heu narhaq tae heu ngar nar, toyar navma dawv nae khoer pyaq nar-aq gor pyeuf-eu nga aer nga. Mawrnar armyaq mya de. Yawkawr mar paer par mae nae toyar navma khoer nawmaf noeq nar khoer pyaq mya duq noeq nar. Khoerdzaeq toyar navma paer par nar mawrpuv aer maeq mya de. Tov mq ngeur garkawv jav tae nga lawr. Yaq maqbaw aqma mirdzaq jaev ghaq khoer jir yawkawr mar dzaq jaev ghaq jeq paq. Khoerdzaeq lawr, aqcawq narhaq tae nga. Ngar, ngaq yaq-anr yaq bidawr nar, aqgeu dzaeq-eu maqbaw aqma jav khoer geuf paq nga. Aqmae aqbur heu ngar nar, khoerdzaeq mawrpuv aer maeq mya de. Aqyawf tiqjeq dzaq nar ngaq maer nawmaf nae tsaq-eu. Irkanr paw dzawr deuq lawr narhaq tae nga. Yaq maqbaw aqma dzaq jav-eu aqgor dzaq nga. Heugar yaq maqbaw aqma dzaq jav-eu ngar nar, ngaq nanr nanr dzaq nga lawr. Baqlar siq mawrle kaq nar, miqter siq nga nar, tiqnan nyiq ngaq nanr nanr dzaq nya nga de. Heugar miqter siq nga nar, heugar aqcawq nae aer maeq dur nga dzaq nga yawqnan nan-awq. Arnar aer maeq tae nyar, aqyawf yaq-anr nga dzaq nga yawqnan nan de. Aqcawq narhaq tae ler heu aqgor nae dzaq paq nga-aer, arnar-aq, nuilaer dov-ar nga la ma. Heu tiqjeq maqdov lar de. Arnar aqcawq dov narhaq tae lawr nar, hawqmyan narhaq heu, hmq-a navma dawv khoer hmq-a banq-ar laf-a deuq gar mr mir. Or, heu-aq siqnya ma de. Hmq-a navma dawv khoer-aq tiqjeq maqbanq lar lawr. Arnar nawr nymr paq-aer aqyawf dur daef nya siq hmq-a navma dawv ghaq-ar nae. Tov nar hmq-a navma dawv nar tiqjeq maqnoeq sar lawr. Ngeurmae tiqjeq maqnoeq sar. Noeqmuiq ma de. Yawqghaq nav-eu heugar narhaq heu, yawqghaq nav-awq narhaq heu, heu hmq-a muiq mya nga maqnaeq. Tov taef-aer jir maqngeur ni nawmaf narhaq tae mawf nar ngamaf aer maeq nya ma de. Arnar heugar bof-ar nae heugar ha laf nar mae.